Tsüngremi mapang tajung agütsüba asoshi, Tsüngrem tenüng sanga. Iba mapang, Tsüngrem o ojang ka agi, amangba purtem dang kuli asütsü, pela shishia, Tsüngrem taochi asoshi, tenüng sanga noktaker. Tamasa asenok den, Tsüngrem taochi, pa leniba tentsü asoshi, tashi meshia, ojang kati sarasademer. Hallelujah. Praise the Lord. Oba, ni ne nem tenüngsang dang shia agütsür. Iba taochi ngutettsü, Tsüngrem nai kü nem maongka agütsüdo. Hallelujah. Ta ni ne nem tenüngsang agütsür. Ne o ojang ka agi, Kibuba, amangba purtem den lemsatepdang, shirnokisa, Kibuba, iba o angadir tanela nung teti renema alitsüba, kechi jenjang ajurudir ajuruaka, Kibuba, ne taochi, ne dak azüter, ne dak jenoker, Tanela Temeshi ain agi kechi mulunger, Tanelai kechi sayur, ibaji angateta aliba taküm asütsü. Iba o angashir ajak Tanelai moajang ma nü ta, Yisu kü nung bendang ijadang sarasademer, ne mulungsa süang. Amen. Asenoki teti jembiba, teti angashiba olung ka, iba mapang nung ni benaruner. Asenoki Obendangertem shiti tapu 7, tukong 2 nungi 18 tashi nungji, Tsüngremi Israel nunger Midian nunger den raratsü asoshi renemdaktsüba, Tsüngrem lenir, Tsüngrem tenzüker, Tsüngrem kilir, Gideon dang, o, ne tenaliba Israel nunger sepaitemji onsaraja, anungji nai itemji koika mepaoner mepaodakjang ta ashiba otsü idakji kanga dang jangja dang zülua lir. Saka item otsüji meteta li nungji ni aji lepshia mashir. Saka idaki Tsüngremi Gideon dang tanangba sepai 32 nung 20 mepaor külen 12,000 nangba nung ajia talia aja. Kodang nenoki item sepaitem ajunga agi Midian nungerji koktir, nenoki nenok sasa akoka ta ni Tsüngrem amadoktsü asünungji, Tsüngrem sayatenya jungya toktsü, Tsüngrem tashi sayutsü asoshi, Tsüngremi ya tashi inyaker ahi ta sayutsü asoshi, 12,000 nungjia onsarar, nai ayongjagi anilur külen tzü jemdaktsüang ta ashiba asenoki Laishiba nungji zülua angutsü. Otsüji meteta li nung ni punga punga dang ashir, saka idaki tanela teratetba, tanela lesson, tanela chiyungtsü ka lir. Gideon dang anilur tzü nung ayong nungji shirnoki azü ama menaker ta zülua angutsü. Tukong 5 nungji kanga dang jangja dang, shirnoki koi nakati azü ama metemteter temeli agi menaker itemji balaka yuang. Aser tanangba koma jemerji balaka yuang ta Gideon dang Tsüngremi ashiba Laishiba nungji zülua angutsü. Kodang Gideoni yamaji lemtanga yong, tanangbatemji süki nung wadang, saka azü ama menaker 300ji item Midian pur den raratsü asoshi teperi ta Tsüngremi ashi. Aser kechiba azü ama menakertem shimtet idaki tanela teratetba, tanela chiyungtsüji lir. Anungji ni iba olungji benaruner. Aser iba olungji asem agi yamai rateta ni shiner. Kechiaser asenok ajaki meteta lir, teti kibong nung ner kidang, ozü kidang, nai azü mesür, ni azü mesür, anungji azüji kechiar, azüdak akatba yimyaji nai meteta lir. Saka tanela chiyungtsüji nai iba nungji agiteta agi asem asü. Aji kanga tongtibang. Aser iba mapang nung ni shinebaji Tsüngrem o teratetba tanela chiyungtsüji yamai he. Kodang asenoki azü to reprangdir, pa kodanga azü mesena ama lir. Paji teti renema dang alir. Pa teni agi konga mejang aliaka, ola osang ka angashirbang, mejang dang amaiba sakar ari mesüa aotsü. Anungji azü ama teti renema aliba amanger taküm ka, kibong ka asütsü asoshi, iba ya Tsüngremi asenok dang shinebaji iba ya lir. Na tanela nung, alishi nung, kechi ajurutsür nai meteta maka, asüng kechi ataloktsür nai meteta maka, ni meteta maka, anungji teti renema alitsüba. Tanela nung teti kodang renema alidir, koba tensa ajurudir ajuruaka, koba tia nung na lidir liaka, koba jenjang ka nung na noktakdir noktakaka, na teti renema dang alitsü. Aser Tsüngrem o nung shia lir, kanga dang jangja dang tasenlai nung, mapang nung, mapang masüdang, Tsüngrem o jembitsü renema liang ma nung, ta shia lir. Anungji azü amaji, kodang teti renema aliba amanger taküm ka, amanger kibong ka südir, kechi tensa nung na lidir liaka nai koktettsü, Tsüngrem dang nai asüngdanga tokora litsü, Tsüngrem dang nai mepishia tokora litsü, aser itemji koktettsü asoshi Tsüngremi nenem teti tanela chiyungtsü agüja tokora litsü, aser tanela shisatsü agüja tokora litsü, kechiaser azüji teti renema aliba taküm aser shiruru nung ka lir. Anungji Tsüngremi Israel nungertem dang azü ama teti renema alirtem noklang asemji teperi aser instruction agütsüba laishiba nungji zülua lir, nenoki ajizünga. Tanabuba nung azü dak tanela teratetba tanela chiyungtsü kaji pai kibur kodanga amatsü makok. Asenoki dang, Yisu Khrista dak amangertemi dang, asen Tsüngremji, asen Yihoba kümtetdakba Tsüngremji amatoker, alishi nung asen senütsü aser dang ashi, azübo kodanga pa kibur mamatoker. Yamaji Israel nunger sepai noklang asem shimteterji, teti Tsüngrem den tesendaktep aliba, Tsüngremi ashiba, aser Tsüngremi sayuba kodanga mamatoki aliba temaitsü nung iba azüji amshiba asenoki angutsü. Süra bangla, na tamanger ka, ni tamanger ka, ane koshia Tsüngrem o pushir, azünger, jembir, angashir, saka asenoki Tsüngrem amatoker. Tianglur Tsüngrem amatoker, saka azübo shiruru ka dang aja, pai tajung tamajung meteta makago, saka pai kodanga pei kibur mamatoker. Saka asenokibo, asen tianglur Tsüngrem amatoker, aser asen sasa, asen kechi süner, asen kechi mulunger, itemji jembir inyaker, iba jagi Tsüngrem nungi na, kibur nungi na pilar, kibur nungi ni pila alitsüsa akümer, saka iba o yagi asenok dang shinebaji, azü koda pei kibur kodanga mamatoker. Na koba jenjang nung lidir liang, koba tia nai ajurudir ajuruaka, aser kechi koma ka lokti nung na lidir liaka, nai ne tianglur Tsüngremji mamatokra bangla, meketa lirtemi, iba nisung yabo, iba kibong yabo, Tsüngrem den tesendaktep ya kodanga metoktanger ja ta, Tsüngrem den telongjemji parnokji teti kasa dang alir ja, kechiaser parnok yagibo tianglur Tsüngrem ya mamatoker ato ta, mamangertemi ya shitettsüsa asenok alitsübaji kanga dang tongtibang. Aser Tsüngremi Gideon dang azü ama menakertem shimtetang ta asüba tanela chiyungtsüji, tanabubaji ibaji lir. Tanela chiyungtsü tasembubaji, azü yagi pa tenük agi temenen tanela angur. Anungji dang pa mejang aliaka kodang temenen tanela süba pai ngudir asanger, ajeper. Asenoki alima shi nung temenen kar süa süaji, azü ajeper ta asenoki jembir. Yamaji na kodang kibur mamatoki, tianglur Tsüngrem nai mamatoki, aser teti tanela nung renema aliba taküm kibong, amanger taküm ka kodang südir, nai temenen tanelaji ne tenük agi ngua adoktsü, kü tenük agi ngua adoktsü. Kechiaser Tsüngremi ne tanela tenük lapoktsütsü, kü tanela tenük lapoktsütsü, aser temenen sentong ajak nai angutsü, temenen tasa ajunga nai meteta adoktsü. Aser iba jagi na teti Tsüngrem den tesendaktep mesamatsü, teti na renema aliba takümji jungkai adoka adokra litsü. Nai temenen tanela angudang, iba yabo temenen tanela yangluba sentong ya anungji iba nungi maotsü, iba ya menyaktsü, iba ya mejembitsü, ya majung ta asenoki aji Tsüngrem tenüng nung koktetta tokra litsü, kechiaser Tsüngremi ne nem tanela tenük lapoktsü, kü nem tanela tenük lapoktsü nungji, asenoki azü temenen tanela anguba amaji, asenoki temenen sentong ajak moadoktsü, temenen sentongtem nung asenok mejajatsü, Tanela Temeshi aina ki itemji kokdaktsütsü. Anungji, amangba pur ka, azü dak koba tanelatem lir, teratetba kechi, Laishiba teratetba kechi sayur, iba nungji nai jajarabangla, iba nungji ni litetrabangla, Tsüngremi anogo shia ne meraji yanglua toktsütsü. Tsüngremi anogo shia ne taküm jenjang, tanela jenjangji anogo shia temalen ani ajungketba, aser item jagi na meketa alirtem ajunga tanela nung temoatsü ngudaktsüba taküm asütsü, kibong asütsü. Saka ni amanger ka, na amanger ka, anogo shia Tsüngremi moatsüba taküm, Tsüngremi lenaniba taküm kibong sür nung, merenemi dang lirabangla, tanü putu asenoki reprangdanga. Manger mesangwa dang tenük masüpshi nung, alima tejaklen aoba otsü jembir, alima terelok indang jembir, saka tanela jenjang nung ano merenemi lirabangla, item jenjang ajurudang, ano tsüka toktsü, alanga toktsü. Tangar, tashimait indang jembia kazüdang ano, alima talangbai wadokra litsü kechiaser ano merenema südo. Yisu alima nung alidang, Osang Tajung kakettem nung, O, nabo kü sülen anitakang, tasürji tasür nem yujang. Saka, ni tama itemji anepaloti ta. Aser ni kübu dang salem shirang aruti ta asüba asenoki Laishiba nung Osang Tajung kaket nung Yisu den jembiba asenoki angutsü. Yamaji, asenok azü amaji renema melirabangla, Tsüngremi ne nem wadang nungloktsüdang, Tsüngremi ne nem mapa ka inyaktsü asoshi sayudang, O, ni ano merenema do ta shirabangla, kotaka asenok asoshi tesasatsü asütsü. Kechiaser Tsüngrem taochi mapangji kanga dang telemtet. Tsüngrem taochiji teti asoshibo manirako. Tsüngrem temeimjibo teti talubo salir saka Tsüngrem taochiji mapang telemtet dang, iba taochiji ni asoshi, na asoshi süa tokrabangla, asenoki kong nungi benarutsü? Anungji azü amaji, teti koba jenjang nung lidir liaka teti renemadang, ya ni inyaktsüla, ya ni jembitsüla, ya Yisu dang ni ashitsüla, item khuret ya ni abentsüla, item dang ya ni Tsüngrem o sayutsüla ta, kodang asenok renemer lidir, Tsüngremi lanlia tajung kilir ta meshilima. Kibur azü mamaba ama, asen tiyanglur Tsüngremji asenoki teti mamadoki, ya tashi ozü kibong aniba, ya tashi kü taküm yutsüba, ya tashi Tsüngrem temoatsü agütsüba ya, ni kibur Tsüngrem mamaba ki asüng ta. Alima ya kuli asütsüsa. Pai tiyanglur Tsüngrem mamadok ya aliba ki, par kibong ya teti yamai alir asüng ya, pa taküm yamai azükarua temoatsü takokba agütsür asüng ya ta. Alimai kuli asütsüsa. O, paibo temenen tanela ajunga, Yisu taochi, Yisu Tanela Temeshi aina ki tenük lapoktsü nungji temenen tanela ajunga aridoktsür aser temenen sentong nung pa mejajarako ta alimai kuli sütettsüsa, asenok azü amaji teti renema litsüba, aser pei kibur mamadoktsüba, tanela tenük lapokra litsübaji, iba Tsüngrem o teratetbaji aji aser iba osangji asenok dangi ni benarur. Tsüngremi tangashir ajak moajangma.